Chintiyoxhli teyet, nixhtej unin, mamin, miyay, yami ta to kaw k'ulnhe heyehi. Tinanh xjab'e pax hun ni'an hik'ti', Slahti' hej no' noq', hak tu' sb'i. Yahojxa nhab', kaw tzalalal ye sunil no' noq', haxkami yinh hune' q'inanil ti', kaw mamb'al te' te' xumakni, ay te' saq'al nixhtej swol, ay te' pulan kanikoj sat, oj kaw xuq' yek'kanoj sam xumak. Yu tu', kaw tx'ihal no' noq' mayamikoj sti' hune' ha' nimpam, yunhe spaxhyalwi no', oj smatz'li ninoj no'. Yet kaw yamanxa ye no', ma'ok no' xhik yalnoj ta ay hune' ab'ix yilal yohtajnhen sunil no' noq' ay xol q'eb'taj. Hex wuxhtaj wanab', hune' q'eb'taj ti' ha' jatut, ha' kokonhob', yuxin k'ulmi ta ay hunekoj chu koyamb'an kob'a, kat kotzoteni tzet chu kotanheni. K'ulmi ta xjawte pax naj winaj koxol, xhi no'. Hunun majanil no' noq', saya' no' yet stzoteloj, kat yalnoj no' tzet chu skolwa no' stanhen sat yib'anh q'inal. Hune' lahti' xjub' tu', ay sk'ulal cha' kanoj jet b'oj tet anma. Xkolwahojikoj jinh kohunil, xhi no'. Sunil no' lak'ulal ye yapni yinh hune' lahti' tu', mat'inh stz'ayikalil yeb' ehob'al b'ay chijab' sb'a. Mawatx'i pax hune' te' awteb'al tet naj winaj. Wal no' sajche, mayal no' ta ch'ok ninoj yitahil, ta chuyi ay ninoj son yeb' kanhal yunhe q'inh chute sb'a hune' lahti' tu'. Yet ma'ayiloj stz'ayikalil lahti' xin, sunil no' noq' ma'apni sat hun niman ak'al ay xol q'eb'taj, watx'eb'il sb'a no' yinh k'ul. Kaw q'inh ye no'. Haka' ye stxolil, yalanhto mach ma'ichi lahti', kaw b'ab'el ma'okna hune' b'it yeb' hune' son. Lahwi stuki b'it yeb' son xin, hun no' palamuxh ma'ichenikoj stzoteli. Ma'awtelax no' ch'ik chiyo, ha' no' ch'inoj stxolil tzet chu stzoteloj yaq'b'ilxa no' noq'. Wal mak ma'apni yinh sb'i naj winaj, nan tik'ab' b'ay matz'onhi. Hak tu' mahu yichi lahti', hununtajil mahu yahtoj no' tzoteloj. Hayonh ti'an, xol jaq'eq' chonhek'an, chu kohirwihan, kaw xjoche te' kajan. Chonhsajchi yeb' nixhtej uninan, ch'ok surnuj jinhan, kat yilwen honh stzab'nihan, xhi no' nam. Walonhan, munilnhe tik'a xjuhan, xkowatx'e no' kab'an, yaja' yet chonhnachahan yu naj winaj, kat yelq'ankantoj naj sunil kokab'ilan. Ay mak anhil, ay mak peq'al chu sloni kokab'il tu'an, xhi no' snoq'al kab'. Ma'ahtoj no' tz'unun, mayalni no' ta ha' no' xhlonitoj no' k'ah noq' ch'etantoj tz'unub'. Wal no' yax tunuk, no' ch'el, yeb' yaq'b'ilxa no' ch'ik, mayal no' syamanil ta nanannhe tzet chu ya'ni no' tzalahoj sk'ul naj winaj. Ma'ok no' sajche yeb' no' xhik yalnoj ta kaw ocheb'il schib'eal no' yu naj winaj, tzan b'ay ch'ilot no', yokojxana pax ch'en yinh no'. Hak tu' mahu ya xayna sunil no' noq'. Tom sje kok'ul, mato machoj, yaja' haka' sajach xa jekoj yinh sat heb' naj hulum noq' tu', xhi no' syamanil. Maq'anlax pax tet no' palamuxh yeb' no' ch'ik chiyo ta xtzotel no'. Walonh an, yechel naj aq'ank'ulal jehan, xhjoche an ta ay naj aq'ank'ulal xol sunil tzettzet ay sat yib'anh q'inal ti', xhi no' palamuxh. Mayalni pax no' ch'ik chiyo ta q'a' k'ulch'an yeb' q'a' ayxa smay hune' q'eb'taj tu' lahwi yapni no' b'ey tu'. Lahwi stzotel sunil no' noq', ma'awtelax naj winaj yunhe yalni naj tzet chu skolwa ikoj anma yinh sat yib'anh q'inal b'oj tx'otx' tx'otx'. Hak tu' mahu yichi yek' txumtxun sk'ul naj winaj tzet chala naj, tzet sk'ulal lanhan yuni anma. Mach kaw chtxumcha yu naj tzet chala naj. Ma'ichikoj naj stzoteli: Hayonh anma honh ti' an, xhjal an ta q'a' aris honhto an sataj sunil tzet ay sat yib'anh q'inal, yaja' ay tzettet mach k'uluj xhju pax an, yet mach ch'elwani, xhjichekanh hej howal xol jet anmahil an, b'oj telan kopotx'ni an no' noq'. Xhkosay an tzet chu yoknikoj sunil tzet ay sat yib'anh q'inal ju an, yaja' mach kotanhe pax an. Yinh ha' ha', yeb' atz'am ch'eltoj tzet xhjuk' an, yeb' letz'q'a'. Ay hej te' te' ch'oknikoj ju an yinh munil, haka' te' aq'in, ay pax te' xhkolo an sat. Haka' tzet chax wal ti' an, ta'an jinhnhe an xhto konab'al an, mach b'ay chonh kolwa an yinh tzet ay sat yib'anh q'inal, ta chal tu', xhwawte an sunil anma, kat kotzotenoj an hune' sya'tajil ti', xhi naj. Lahwi sb'utni naj stzotelb'al, haxkami mayan xanhe yaw ch'en, maslahni naj yalni. Kaw tx'ihalto tzet mach johtajoj an yinh hak ti', yilalmi yillaxoj b'ay chu kokolwa ikoj heyinh, yeb' syaxil sat yib'anh q'inal an. Matxa tzet xhjetatoj tinanh an, xhjila' an ta k'ulxa chu yoknojikoj hej tzettet ju an. Tzimi chu kohelnojtoj yul swi' sunil anma an, yaja' yilal, xhi naj. Yet matuki naj stzoteli, kaw matzalakanoj no' noq' yab'en tzet mayal naj winaj, ay no' poq'an xanhe sq'ab', ay pax no' sxik' maspoq'b'e. Haxa no' palamuxh ma'alni ta chtz'onhi no' hunekxa, yunhe chu slahlo tzet t'inhb'ab'il, hak tu' mahu yek' pax tzoti' tet no' ch'ik chiyo. Kaw tzalalal we an yinh hune' lahti' ti', haxkami k'ulch'an mahu yijni sb'a. Oxhimi koyamanil xhkotxumiloj ta yet wanoj kotanhen b'ay ayonh ti', to jatut yekanoj, haka' syaxil sat yib'anh q'inal, tx'otx' tx'otx', no' noq', xhi no' ch'ik chiyo. Mayaq' pax no' ch'ik chiyo nich'an tiyoxh tet anma ay yul hune' konhob' Nepal sb'i, haxkami ma'ok no' stz'ajoj hej yechel smay konhob'. Hak tu' mahu slahwi slahti' no' noq', tzalalal ye no' mapaxtoj no', mayinitoj no' ab'ix ta yilal stanhen no' sat yib'anh q'inal. Jalaninoj kuywab'al cha'kan hune' ik'ti' ti' jet. Hune' ik'ti' ti' mach kaw komonoj. Tzet yu, haxkami jichan hayonh anma honh ti', jinhnhe xhto konab'al, kat jetan kantoj sat yib'anh q'inal, k'ajam yinh tzab'an koq'inal. Xhjetatoj ha' ha', xhjetatoj q'eb'taj, xhjetatoj sat komi' tx'otx', xhjetatoj yaq'b'ilxa tzet xhkolwa jinh yunhe b'al ay naj tzalalal yinh koq'inal, yuxin yet tik'a aya xhkotanhe wej. Haxkami ta xhkotanhe sunil tzet aykan sat yib'anh q'inal ti', koq'inal ha' lanhan kotanhen paxoj. Walonh hayonh anma honh, kochnhe ayonh xanhekanh jeyi, k'ajam ta mach yaq'b'ilxa tzettet tu' xhkolwa yaq'ni koq'inal, mach chu jehik'oj, machonh, yuxin yilal tato xhkotanhe wej sunil, mach tonhehoj ch'ek'toj yinh kowi', to yet wanoj aya, xhjakoj kob'a yinh kok'ul, kotanhe wej, haxinwal chch'ib'to q'inale.